Ini Bale Montok. Inilah partai yang kedua di partai inti. Laju ronde pertama. Ya, Kamu, kamu, kamu. Ih. Ndaq berusetan, ndaq berubuan, nggih. Ayo, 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 maju, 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 jangan mundur, pukul terus. Yo, maju, maju terus, jangan mundur. Aduh, aduh, aduh. Bermain sportivitas, junjung tinggi sportivitas. Yang main bagus, tentunya bagus yang didapati. Lamun beruset laloq, kita tahu apa jaga ini atau penjalin saq ngenaya. Lamun beruset laloq, iya sekeparan jurus atau rambutan. Ih, mundur-mundur sapa anu ngerit. Yan utang pati sinoran pati. Utang bocor winangsul dening bocor. Amayu tepuh akan widik jayamu. Tan mundur setapak anu ngerit. Ih, ronde yang berikutnya tentunya. No, langsung dilengaq lempotnya oleh wasit kita, pertanda itu isyarat bejambaran. Ah, gigi layang tutup mundur, kukuh adalah. Iya, rapot, buruh adalah. Balik, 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 over terus. Ayo, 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 ayo. Tunjukkan kebolehanmu. Tunjukkan tenagamu, kekuatanmu. Eh, buru menahan ya. Iya, ada. Tengah, tengah, tengah. Tengaq, ayo jual beli pukulan. Ndaq parap-parap siq penjalin, beberuq aran penjalin. Paling lamun kena otak, kedar peteng pengengat seberaq. Bareh hinggas-hinggas, cerah pemikiran, luar biasa, isolasi. Lemari, iya, itu ronde yang berikutnya, ronde ketiga. Iya, moka, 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 moka. Pukul, pukul terus, pukul terus. Rubah, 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 ayo, ayo, terus. Nah, pukul, pukul, pukul. Balas, balas, balas. Ayo, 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 maju, ayo, pukul, pukul, pukul terus, pukul terus. Jangan mundur, tar, tar, tar. No, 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 no. Ih. Milik Narmada, lamun di angon kaji. Di angon kaji, tulus gagang di tangan kidul. Lamun manis di angon kaji, tulus gagang di tangan kidul. Tampiasih alias terima kasih yang memberikan sawer. Angon kaji, Yaran Mahir, ronde yang keempat di partai yang kedua. Pileq kamu, kopi atau bocor. Pileq, bocor. Kamu ketemu, bocor, kedodor. Ayo, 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 pukul, pukul, terus maju, terus maju, terus pukul terus, jangan mundur, tar-ter, tar-ter, bawa galang tampol. Kena bakar atau mau bocor, bocor, atau bocor. Nah, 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 ayo itu. Aki, ayo, ayo. Pukul terus, jangan mundur. Tar, tar, tar. Sengaq maraq niki entan presean, ternyata anu nyebut bisaq badik-badik lagu niki nggih. Ya, itulah akhir dari pertarungan yang berakhir dengan imbang, sapih alias draw, di mana di